Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü, rü moxü̃ tá nawa tangẽxmagü i primeiro domingo de Quaresma. Rü nawa tangẽxmagü i iyumüxẽgüxü̃, 40 dia iyumüxẽgüxü̃. Rü moxü̃ naxümatü Evangelho Lucawa, capítulo 4, versículo 1 e 13wa. Ngẽma naxümatü tá moxü̃ ixuxü̃ Evangelho. Rü ngẽxgumarüü̃ tamaã nagu nidexa ñaxü̃ca̱x. Rü wüxi ga ngunexü̃gu rü Ngechuchu rü taxúema íxãpataxü̃wa naxũ. Rü Tupanaãẽ i Üünexü̃ rü Ngechuchuxü̃tawa nangẽxma i poraxü̃. Rü Ngechuchu rü ngẽ́ma naxũ. Rü ngẽxguma rü Ngechuchu ni Tupanaãẽ i Üünexü̃ naxü̃tawa ngẽxma Ngechuchu rü poraãcü naporaxüchi rü ãũrima nataãẽ ga Ngechuchu. Rü nangẽxma ta i ngẽma ni Tupanaãẽ i Üünexü̃ naxü̃tawa ngẽxma ga Ngechuchu rü tagutama nachibü ga 40 ga ngunexü̃, tagutama nachibü. Rü nangẽxma ga ngunexü̃ i naxca̱x ínanguxü̃ nataiyaxü̃ ya Ngechuchu. Erü nangẽxma i taxüchixü̃ i uwanü ta Ngechuchuxü̃ üxü̃ poraãcü, Ngechuchuxü̃ naxü poraãcü na naxca̱x ínanguxü̃ ngẽma taiya. Ngẽxguma rü nangẽxma i uwanü Ngechuchuxü̃ üxü̃ na nataiyaxü̃ca̱x. Ngẽxguma rü uwanü rü nüxü̃ naxü ñanagürü. Ngẽ́ma nangẽxma yema uwanü rü ñanagürü: Aixcuma Tupana Nanecü ixĩgu, ẽcü daa nuta pãũxü̃ inguxuchixẽẽ, ñanagürü yema uwanü. Notürü Tupana rü Ngechuchu rü nanangãxü̃ rü ñanagürü: Tama pãũxĩca nanamaxẽxẽẽ i ngẽma duü̃xü̃gü, duü̃xü̃gü maxẽxẽẽxü̃ rü Tupanaãrü ore nixĩ, ñanagürü ya Ngechuchu. Rü ngẽxgumarüü̃ i yixemagü, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü, ngĩãcü ñu̱xma Ngechuchurüü̃ tixĩgü, tianguxẽẽgü, ñaã nawa ingẽxmagüxü̃ i 40 dia iyumüxẽgüxü̃, ngĩãcü tayumüxẽgü naxca̱x tórü maxü̃gü wüxichigü na ngẽmaãcü anguxẽẽgüxü̃ca̱x ñaã 40 dia nawa ingẽxmagüxü̃ i aure. Ngĩãcü tianguxẽẽgü ñu̱xma Ngechuchurüü̃, tayumüxẽgü wüxichigü tümachiü̃wa ítangẽxmaxü̃wa rü na igrejawa ítaxũxü̃wa. Ngĩãcü, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü, tayumüxẽgü na ngẽmaãcü Tupana tüxü̃ rüngü̃xẽẽxü̃ca̱x wüxigu nawe rüxĩxü̃ca̱x ya Tupana. Ngĩãcü tayumüxẽgü, tianguxẽẽgü ñaã 40 dia i aure iyumüxẽgüxü̃ yixemagü wüxichigü. Ngẽxguma tá nixĩ i tãũtáma ngẽma uwanü tüxü̃ üxü̃ ñu̱xma Ngechuchurüü̃, ngĩãcü tapore tayumüxẽgü. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üünexü̃égagu, ngẽmaãcü yiĩ. Moxẽgüxüchi.